Jòdla an ka montré zòt pliziè diférans ora a lang Gwadloup é lang Lagrinad. O prèmyé, jan moun ka fè plirièl-la pa menm parèy. Davwa an Gwadloup yo ka di sé biten-la, Lagrinad yo ka di bagay yé. Yo ka mèt yé dèyè mo-la. An Gwadloup yo ka mèt sé douvan mo-la é apré sa yo ka mèt la. Kontèl, sé tanbou a dé bonda-la pa vlé tann mwen ka tounen an jida yé pa vlé tann mwen. Pou démonstrasyon-la, an plirièl-la, an Gwadloup yo simyé di sé lasa, sé biten-lasa. An Lagrinad yo simyé di sa yé, bagay sa yé. I pé pa fè sé biten-lasa. An Lagrinad i ka ba, i pa konn fè bagay sa yé. Lè ou gadé, penbwa pa vlé di menm biten-la ora a lang Gwadloup é lang Lagrinad. Davwa an lang Gwadloup on penbwa sé on pyébwa ka pòté fouyapen. Men an lang Lagrinad, penbwa vlé di fouyapen. Kifè an Gwadloup yo ka di fouyapen, friyapen, foubap. An Lagrinad yo ka di penbwa. On lawouzé ka rivé jou swè-la. An Gwadloup moun ka kriyé'y siren. An Lagrinad yo ka kriyé'y séwen. On ti bèt long ki tini onpil pat é i ka pran fòm a zika lachanklo lè i pè. Moun Gwadloup ka kriyé sa kongoliyo, kòkòlò, kakala. An Lagrinad yo ka di kongowi. An final di kont, tini pliziè vèb ki pa menm jan. Tankon an Gwadloup yo ka di pwòpté, an Lagrinad yo ka di nétché. Moun Gwadloup ka di chinyé, moun Lagrinad ka di chinya. Èvè, an Gwadloup yo ka di sizé, bondaté, sisit, an Lagrinad yo ka di asiz. Konsèy-la i ja fin, kifè a pita.